Kabuta. Yo, Maxime. Ma? Kenja? Ita kina aka kitci pitiketc. Tuja. Kir zaten de koyşa na gaude chicken. Arimatc kida ben dom yodamsa. OK. Gideceğim Scott. OK. Ama sen şey önünde mi alsın? Tüketin. Tamam, espri. Su kaydı hava mı? Je sais pas. Adler qui a évacué tout le monde. Tan yere skena dümük. En dessous de la posa, je m'adore. Ka kickotek mia mata. Mendişka. Tuku numbo nira, v'là 10 ans nete. Nete mocak tous les 10 ans. Ai, Ana. Naquele bonito. Nossa. Sabe qual é? Não, mas que dos canais fora. Ana chamat ne na? Kir, kir. Hoje tem, tem. Ma. Mini. Bon. Jin dawan wasin. Evet. Şey, yakın ağzı. Mami. Ana, sağ ol. Tek šaman, ek šis nuustan. Jore dan ne baskis gena. Žigan dori štat zan. It's the final round. Haka! Kim kena, kata pe joga peixe? Skate já não dá. Não. Tca. Tci bière ta na? Mara da ir. Ma, skat ka da da. Ta. Chama no. Hey. Hey, katci bière na? Mas yagan jidmadan aci. Hey, ma. Aci bai da zizwen, comme une vraie salope. Salope. Ke tci bejin salope, ke jama ina mi zona. Ai, sta, sta ka, ode sa ki bej na zin begun. Men den na zin nin, kir na zin. Mo ka jam kelke ta buen nin. Gen da we sa idin. Aci sa. Ta ba je ka zin, je. Matca. Tan e ikšem. Čka, e. Men iske te. Ta. Men čka, e. Ire, te doa. Jer made so ka tu, drago bendon. Pourquoi tu l'as donné, cet argent-là? Tu savais c'était à nous autres, esti. Jeez. T'es plus là, hein? Pe mira la carte de bingo, man. Come on, mom, là. Yer kadam skan kitci mirwin. Ba, sa, je te bonne, kir Jimmy. Mina, là, hein? Pourquoi tu donnes toujours raison? Tu vois, m'a comme j'ai, Jimmy, tout ce qu'il veut, chaque fois. Tante tca nahwe? Ete, ne joni kala, ne jikama dida. Na, tante nahwe? De ijima di. Singin daon. Tante, Shawnouk? Shawnouk, kude ma be, Shawnouk, da stwige. Hey, hey, tuta, tuta. Toneri, toneri, toneri. Aha, kokoc. Aci ka mitcison. Te sprik. Şevaş. Görünüge biz kandar tikik. Şevaş. 200 piastres, hein. 200 piastres, hein. Franchement, ça. Te tsi dudik. Te tsi dudik. On a passé proche en câlice. Ça a pas été de la crisse de vache, là. T'as vu ça aller, t'as retenu, hein? On aurait pu en coller une. Tu me prêterais-tu une bière, là? J'en prête plus, là. Donne-nous une bière, là. C'est toi qui vas payer? Oui, c'est moi qui va payer. En ville, les frigidaires ont le congélateur en bas, à cette heure. En bas de quoi? En bas du frigidaire. T'es qui, toi, là? Je t'ai jamais vu icitte. Je te donne 100 piastres. Tu peux-tu m'emmener dans une couple de places? J'ai pas de char, man. Moi, j'en ai un. Ah, c'est les maudits chemins icitte, là. Ça fait 2 jours que je tourne en rond. J'ai entendu dire qu'il y avait des gros chalets dans le ZEC à côté. J'aimerais ça aller voir. Aller checker, voir s'il y a pas du monde qui sont partis sans barrer leur porte. J'ai jamais fait ça, moi. Ben, c'est pas compliqué. Je te demande pas d'aller voler chez ta mère, je te demande d'aller dans des chalets de tarlas pleins de cash qui viennent chasser sur ton territoire. Bon, c'est mieux retourner sniffer du gaz avec tes petits cousins. Ça dérange pas, mais... Pis? Shit, qu'est-ce que tu fous? C'est pas un chalet, ça, c'est un shack de pêche. Shit. Je cherche des balles. Cherche des balles. J'en ai une. J'en ai une. Ils sont où, les gros chalets? Il y a le chalet du directeur de l'école. All right. Amène du stock sur le bord de la porte. On va rapprocher mon truck. Aucune étoile n'est éternelle. Tôt ou tard, le combustible stellaire s'épuise, précipitant la fin. Qu'est-ce qui se passe? As-tu un problème avec ton camion? Bouge pas, tabarnak. Hey, wô, wô, wô. C'est quoi tu fais, man? Baisse ça. C'est pas nécessaire. Ferme ta gueule. Y a-tu quelqu'un d'autre avec toi dans le char? Non, non, y a personne. Y a personne. Wô, wô. Qu'est-ce que vous voulez? Come on, man. Bouge pas, hostie! Come on, man. C'est correct, on s'en va, man. Il nous a vu la face. Non, non, je vais fermer ma gueule. C'est encore, câlisse. Tu vas fermer ta gueule. Je vais fermer ma gueule, je te jure. Tu vas fermer tout de suite, ta gueule. Non, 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 non. T'es con, câlisse, man! Fous le camp! Hey, fuck! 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 Иди гү, нана, габдым ай, укшышки, зуба мертам ёк. Лаискина же ежем, зубед гуш барюк. Кабы ти бен дуэт муг. Та ниге дод муг, я димиру. Огдема не цо загадек. Кигис кертен ниге. Aka naka kin potc. Awacak nama ki itcitotak. Arimatak tan e totamokw nero. Pranik siat takicon, ha? Celui qui s'est fait tuer est arrivé. Il avait son gun. J'étais certain qu'il était pour tirer. J'étais certain. Qu'est-ce qui s'est passé? Finalement, celui qui s'est sauvé, finalement, il s'est mis devant moi, puis il m'a protégé. Il m'a vraiment protégé. Pourriez-vous l'identifier, l'autre? Non. Non, je m'en rappelle plus. C'était-tu un Blanc ou un Atikamekw? Je sais pas, il faisait noir, j'étais loin, j'avais les phares de ma voiture dans les yeux, j'étais loin, je sais plus, je sais pas, je sais plus. Ai tcamo, Shawnouk? Shawnouk. Shawnouk? Ma mitcama. Kwena, pirecic na. Ni nta kokom ka kolatoken, ha. Kwena, kitanis pe natawapam. Pirecic na. Shawnouk, icta pe ho? Kwena, pe natawapam pirecic. Ai, tamactis? Ai, tamactis? Ces étoiles-là, vous ne les voyez pas au même moment. Celles qui sont les plus rapprochées, c'est-à-dire à 10 années-lumière, vous les voyez telles qu'elles étaient il y a 10 ans. Celles qui sont un peu plus loin, telles qu'elles étaient il y a 20 ans, puis 30 ans. Vous avez une somme d'événements historiques devant vous, et plus vous regardez loin, plus vous voyez des étoiles qui ont émis leur lumière il y a longtemps. À un moment donné, vont arriver les étoiles les plus anciennes, et au-delà, il n'y en a pas. Le fait que la nuit soit noire est une des preuves que l'univers n'est pas éternel. Au centre des étoiles... Viens m'aider, s'il te plaît, viens m'aider. Ekoteni, ekoteni mina. Kir aric ki ta aieskosin. Ki micta ki mackotcotcin. Ekoci api. Ekoci api. Ki wi cakatakop omo. Kape tocik peki pihotcitokw. Ekoci mitciso, mitciso. Aci kekat tipiskaw. Kecpin mireritamane, ota ma aci ki ka ki nipan. Ki kostatcikwamin. Ki micta arimikocin e nipain. Tekita. Nama ki nisitotakosin e itein. Kit aieskosin ictai. Maka ki matca nicinakosin. Maka ki miromatisin. Ekoci ka patc nipa. Ekoci ka patc arwepi. T'as dormi toute la journée. Comment ça, il est quelle heure? Tu sais pas lire dans le soleil? Mika tci kiteti. Kacimin ki nipain. Acitc nama tcan. Mane ekw tapitan wi tipiskw. Kactike nama. Nipica ki itoteriwok nete Mahikani ministikok. Oswet. Ehe. Nipica nta ica itateman. Pa kotin ki pe tcima tcokta. Les hélicoptères sont présents sur les lieux. Les pompiers des autres provinces, du Maine et du Massachusetts ont aussi été appelés en renfort. Au total, un millier de kilomètres de cette opération. Le village de la réserve atikamekw de Wemotaci a dû être évacué en raison de la menace des flammes qui avait pris beaucoup d'ampleur en fin d'après-midi. Les pompiers forestiers et plusieurs résidents de la communauté amérindienne sont à pied d'œuvre pour tenter de contenir cet incendie dévastateur. Cet incendie de forêt aurait été allumé par la foudre mercredi après-midi. L'indice de danger d'incendie SOPFEU est toujours à l'extrême et les feux à ciel ouvert sont encore interdits. Esprit. Kekwan e tcipeki? Mrika. Kekwan tca? Patci. Kekwan tca dans le sac? Bridget. Ni ki wapamaw Shawnouk. Shawnouk. Tante? Mia ota ka miromatisi. Tante ki matcaspan? Notcimik ne kwanare. Te ispariko. Mos. Te isparit nistes. Mos. Johnny Kanu, hein? Tan ni paharino? Tan ni paharino? Awin tca? Shit. Awin? Shit! Kekwan tca? Kekwan? No, no, no. No, no, no. Jori! Tele no menda. Jori! Ekota, Jori. Québec ka icain aci. Ki nto miro napeke. Kecim ko nama tan ke totaman ekicikak. Ki tan. Ni stan tcima apista nano. Nete ka acterik. Kekwan kekocic nete. Comme quoi, hein? Mais ton putain d'alibi. Tek cama atra. 8 tipahikan ki matcanano. Nac apita tipiskaw. Kapetc nama kekocic ki tci makonenano. Ekoni ke iten. Katci mina? Ekoni kir otci. Awin tca? Tcotco. Tca, tca, e itotama. Mekisiatom. Mekisiatom. Nin ta parak. Tan tene ke patcikein? Kekwan wetci ki pe icatc kotak awik pitcik takoni kariniwok? Mene wec, nin ni ka mitan, hein? Nta napa kari. Kekwan ke mitain? Tan e ki tin? Tan e ki isparin? Moto macica. Kekwan ke mitain? Kekwan aka kitci witamowiekw? Kekocic ni ki patahan. Patok tci miten kekocic. Kekwan tca ni? Tcotco tapinat Shawnouk mina. Tekicen. Anotc? Osota pinikoi. Ractaio ta miro. Kir, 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 ki nta kicka poskan en arrière. Tikay, kirika Raoul, vous allez faire le ménage dans la cour. Marie-Pierre, ki nta nacta centre de santé. Anotc. Kotak kiniki, matokon nama kekocic anotc ke totciekw. Wapake ki pe ica, wapake tatokon ke totciekw. Ekote? Shawnouk, tu vas prendre le balai, puis tu vas faire le ménage. Ekote? Tawai, ekote. Mocamar. Ni ta pe ica otakocik ni ni miamnak. Awin ti arowot. Nama itapatan kekocic. Kinora ta ne titakan. E ki wapama ne wenda nitawkosa. E patcikesitc nete aci telima. Tosa kira cocik ne soki acterik pano tama. Maratan te awir, wec cano ki teton mocia. Nama kiapatc. Tapickotc ni ki icikatan otakocik. Tapickotc ki patcikano. Tante ki pe icak? Officier ne l'interrogatoire. Nela. Acma poli. Shawnouk, ta miro kaso nta, ka ci tipanos, ni ka ci tipanan siletik kecim ta miro okneke. And then we came, fuck the game up. Tuck your chain, cuff your dame. You know the name. Hood hero. I rob Debo. Clip reload. Free throw. Blah. What up, Kilo? That's, that's my Negro. Akiro, T O D O S, that means I want it all. The mall full of whip, whip, whip for my moms. The mob full of whip with the pistols. Don't get pistol whipped, you bitch, you. And when it comes to the reefer, I'm the referee. It's official. It's banana boats to drown in exotics, cantaloupes, fruits, berries, antidotes. You could get us. Matokon mewata atoskanek ota. Natarickanama, tci tcotin kitci nto meroin, l'escouade d'intervention canine. Canine, hein? Chez Martial. Ite, papitici. Papitici. Meterik tci nani apoin. Apitici. Osi. Te tew. Ni ki pe ca pernarok. Ni tci ki nto pernarok. Ite. Anda, te, tu skin de. Ha? Ya, papa, ma shi tu, ha? Ake, tu mangin. Ya papa, a, de mo ba mo shnau. Ka ku jijik, ka ba ku jijik. Sija, ka ba ber ma chiku de, mo ku nya ba ka. Ka tu tia. Ka ta, papa, bi ta ku ta ma, ga on sija ndo ko mo ta ni ka de mo. Ka tu ta. Den jam. Mare nga dodane. Matci ama wero ka shmao, mo he ni bi, matci ke ka septan dia, ama, dia, ama. Kin dia poite, dia poite atum. Shawnouk, tes œufs. Tiens, on a un jus. Nagit nana? Allez, viens. Vous l'ouvrez Ha, ke peytin. Sas tu bigin bejakin. Peytin. Bejakin. Tan e ga ki sain? Mari ki stan jo di merwen. Sa mani armani ka dut sien. Ka be ka don degel. Tan e ki itan, ha? Ka ki ot mbadan de. Ki itan a wan. Hey! Ma sen o di merwen, ha? Wir ka ki totaman. Non! Mon frère, tu, man, t'as même pas d'affaire à toucher, t'as même pas un esti de droit sur lui, man! T'es la police, mais on s'en fout! Ven, shona, sta jo de merin. Esti de police! Laisse-moi dire! Laisse-moi dire! Sti! Ven, shona. Ekoni, shona. Ekoni, shididin. Ya, mani, ki kuzes. Ma, shtu, wa, no. Ma, tu konta kekwan. Ekoni, ici poni. Ekoni, shididin. Hey! Ekoni, yan Jizos. Peka! Nama ashtawi jidak nan Jizos. Ne, ne, na. Nama ashtawi jidak nan. Ata ashtawi de mukran. Ata ashtawi de mukran. Nama ashtawi jidak nan. Ashtawi de mukran diden. Wana jidak nan Jizos. Dan sanda mi gel. Nama ashtawi nan ma chak. Tapwe me wasin, pe mate sewen, wewe tae kana wapataman. Ai o, ai o, ai. Ai o, a wi o, ai. Ai o, a wi o, ai. Ai o, a wi o, ai. Ai o, ai o, ai o, ai o, ai. Ai o, ai o, ai o. Ki cim ki pe natcipok. Min siten. Kekwan itci totaman? Nashkin shisnan ki kiskerimik. Skina wa shupa nogumobun. Tukunin bun nok shtermwin. Ted mani kshtermwin. Mi tuanda shtermwin. Shemu tuanda. Shemu. Tek shemu ishtan. Shnen. Bırak ishtan yiyecek namı zonu. Nama tca shishkadan. Tasha gonishkan. Iwes. Aku sira ndani ka gidra utsuna. Kasmon ne de dugun. Ote ne kir gena bai. Ishete lo respect. Zam jarga da kir pesin. Kir sib jarga nan. Kabek sib jigan ye. Rad jigan kabek sib dan. Gabang to ta ko eri ga ena. Shawin ye na. Ekote. Oha, stok. Kaga wi chok not. Kaga dam ho. Kwam den ekta na me, mekwatc ok dam hot. Kekwan e ki gijon gwi? Kekwan e ki otamihikwin? Kekwan e ki sine ka ji hi gwi? E ki si mari mi gwi. Ngwa ya udim ekta not. Nothing go chok. Ki iteriten a? Nin ni ki pe motan ne diwir ka uno ka ici motein. Tapwe, tapwe ani ki iteritaman gini. Peikw, patima ki chibri. Nac nicw, nicto. Kekat ni nisitoten kekwan etci totamowapan ne. Mikwetc ka ido, a pam sip kisnij, e pakiti ne go pimatisin kir. Ni pe di win ye. Awek si tan di mi ni jan suk. Ni je bi gaud. Ni pe osperten. E wi wa mi gi. E wi gi ri gi. Kure ndar mi kan. Kure armon ne ga mi udan. Mikwetc e ki pe ntotawiekw. Mikwetc. Mikwetc. Ki iteriten ota e pe icain, ki ta mackawatisin. Chaque fin de semaine, kir. Štamine kote. Levan me. Levan zaganate. Peka, kašta za krek ni veo njo. Ki ta matotasin ni zon jen. Tam ta do. Šem zab na vene ga bajdi. Nego le zugon ga mi oda. Kagan tu tene ga skana ga idano gada. Eško agi buktan. Mekwatc ava ska buk. Skan de dozga do. Ki wi mackawatisin a? Apitc. Mikwetc. Iro. Amcaş kottem. Ele é do Xindian. Ekote. Ekote. Shawnouk, ki na beto kusheni. Kwena, kistes na beto kusheni. Kina. Ajara ki beto kusheni, stegi na shiki matan. Na shiki. Kadjo. Adagi metsu. Aha, şans. Duma, tsu kista, nistes ni mira tena ne wa mi dak. Ta duon di wan yatsuk. Ne ne, ta azan zare. Ta sha je wi kisa buzan dare, ke? Nictam ijigertan. Kirano otci. Chinasa osam kizgukenda, emidan. Chin wit muna. Mas ni iteriten. Mas jinga midan hanya. Kir otci. Nama ni iteriten. Kim kena ka. Neme nene mana newa, wa meteka, ene meya ke sa ke se ma ye koutan, wa ya he ya. E wa wa ma ke me kona me pa ma se ya o wa ya, wa ya ya ya. Neme nene mana newa, wa meteka, ene meya ke sa ke se ma ye koutan, Neme nene mana newa, wa meteka, ene meya ke sa ke se ma ye koutan, wa ya he ya. E wa wa ma ke me kona me pa ma se ya o wa ya, wa ya ya ya. Neme nene mana newa, wa meteka, ene meya ke sa ke se ma ye koutan, wa ya he ya. Ewa, wa, ma, ke, me, ko, na, me, pa, ma, se, ya, o, a, wa, ha, o. Oka.